Akpọ vwerhe, avwanre riẹn akpọ rọ, ọ nẹ te yan ghẹ nọ fe, ẹrhovwo rọ sẹ o kọyen nene ọmọ. Akpọ vwerhe, avwanre riẹn akpọ rọ, ọ nẹ te yan ghẹ nọ fe, ẹrhovwo rọ sẹ o kọyen nene ọmọ. Ihwo ru Urhobo re riẹn akpọ re, akpọ vwerhe. Emọ ru Urhobo re riẹn akpọ re, akpọ vwerhe. Avwanre riẹn akpọ rọ, ọ nẹ te yan ghẹ nọ fe, ẹrhovwo rọ sẹ o kọyen nene ọmọ. Urhobo wa do. Ekpako mẹ mi guẹ, ivẹ obo nọ, oma owan ihwo eje nabọ gan nọ? Ehẹn, mi kpẹvwẹ Ọghẹnẹ vwọ kẹ ẹdẹ inonẹ o, fikiridie Ọghẹnẹ sun avwanre ihwo eje vwo te ẹdẹ inonẹ, vẹ oma sasasa kugbe omavwerhovwẹn. Wa do. Kobo wa riẹn vwẹ phiyọ, mẹvwẹ yẹ ọmọtẹ rẹ ovwan, oyono, aye rẹ uwevwi, Christy Ọghẹnẹnyerhovwo Happy Igho Umukoro. Nonẹna mi guọnọ gbe osia ọvo vwọ kẹ ihwo Urhobo mẹ. Osia rọ ta kpahen ogbeyin kugbe okpohrokpo. Ita ye, ye! Ẹdẹ ọvo herọ, herọ, ogbeyin herọ, herọ, okpohrokpo herọ, herọ. Okpohrokpo ọyena kẹ ọgba rọ vwẹ evunrẹ ogba eranvwe, ọyen jẹ ovie rẹ eranvwe vwẹ ẹkuotọ na. Ogbeyin ki vwẹ eranvwe ọmahanvwe vwevunrẹ ogba na, ọyen ki jẹ ọgbaghwanre rọ koba. Okpohrokpo ẹdẹvo, owẹnvwe ko hwe, ah, ko bri ro kpevwa nẹ dọ, mi vwẹ evun ogba ri mi suẹn, mẹvwẹ yo sun eranvwe na eje, mẹvwẹ yo ovie rẹ eranvwe vwẹ evun ogba na. Owẹnvwe ko hwe vwe ẹjo. Obo ri mi ke ruẹ, mi ke se eranvwe na eje, kẹ ẹdọke, kẹ eranvwe ọvo ẹ ka ria. Etiọye kọye okpohrokpo ghini ruo. Ọnana ko da ogbeyin, ah, ihwo eje vwẹ ogba, fikiridie nu wẹ ovie, wọ guọnọ vwo ruẹ emu ru wo ka ria kẹdẹ kẹdẹ. Ọnana ghini te ẹwẹn-ẹn, yẹ ẹkẹvuọvo ohwo obo se ghwe ruo gege yena-a. Ẹdẹ ẹsosuọ, okpohrokpo ko mu eranvwe ẹsosuọ kọ rerọ. Ọ rẹ ẹdẹ ivẹ, etiọyen, etiọyen kọye o ruo, kọye o wene eranvwe na. O di te ẹdia wẹn, kọ riọ ọmọ wẹn. O di te ẹdia wẹn, kọ riọ ọmọ wẹn. Ko rhi te ẹdia rẹ ọmọ rẹ ogbeyin, ogbeyin kọ ta nẹ dọ, ọnana ka wian-an. Asan mẹ kọye wo di kuo eranvwe, eranvwe ichekọ riọ phiyọ. Ogbeyin ko rhi kidia, anẹ e ka phiẹn, e ka phiẹn. Ọ ta nẹ ọyen ọgba eranvwe, fikiridie nẹ ọyen ovie eranvwe. Avwanre ki ohwo wo ru emu ria, ọ ka phia vwẹ ọke mẹ-ẹ. Ọke ko rhi rhie, o te asan a de ria ọmọ ogbeyin re. Ogbeyin ko rhi vrẹn gidi, ko rhi djẹ kpe ogba rẹ okpohrokpo. Ah, okpohrokpo yarhe, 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 ovie eranvwe, ọye mi muọghọ kẹ, ọye eranvwe na eje ru yen kpotọ kẹ, ohwo ọvo yare vwẹ ogba na, wẹwẹ yo sun eranvwe, ọ de vrẹ wẹn nu eranvwe ọfa herọ-ọ. Biko, mi mrẹ obo gbe vwe unu, ke me rhe mrẹ eranvwe ọvo rọ họhọ owẹ mamọ, eranvwe na họhọ owẹ mamọ, kọ ta, kọ yonma, anẹ ọyen ovie eranvwe, nẹ ohwo ọfa rọ vwẹ evunrẹ ogba eranvwe na rọ vrẹ ọyen-en. Kọ yonma oboyin, ki mi guọnọ nu wọ yanrhe wọ rhe mrẹ. Ah, ivun ko rhi miovwẹ okpohrokpo, ogba mi suẹn, asan ri mi epha na, eranvwe ọvo nẹ edavwọ rhe vọn, kọ rio ogba mẹ, ogba mẹ kọye ọ de yonma. Ah, etiyin na yẹ oba eranvwe nana, yarhe, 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 ogbeyin wo rhi dje kẹ vwẹ. Ogbeyin vẹ okpohrokpo ku usun phiyọ re, ayen yanre, ka re yan te asan abadi odẹ ọvo pha. Ogba abadi na ka mudia, ayen vwo mudia, okpohrokpo na, ozighi na rhọvwọ, mo rhi dje ozighi na, rọ ta nẹ ọyen kẹ ovie eranvwe, ọye ko nene uwe si usuon. Mo rhi dje kẹ vwẹ. Ogbeyin kọ vuẹ nẹ, gẹrẹ ohọre wẹn rere wo no evun abadi na, wọ ka mrẹ ọvo na, ọ họhọ owẹ chekọ-ọ. Ah, ivun miovwi na, okpohrokpo kọ rhe riẹn ohọre, asan ọ di wan riẹn ohọre na, wọ riẹn nẹ uhoho ọ je họhọ oma wẹn. Ọ ghwa mrẹ uhoho na, asan ọ di jọhọ ẹvwo na ke wọ yọn. Ọ ghwa mrẹ uhoho na, ivun miovwi nu, kọye ọ gbe ghini ta, ọ nẹ eranvwe vọ, wọ rio ogba mẹ, ah, o ghwe pho yo evun abadi yen tueghe. Etiyin kọye oba rẹ ọgba rode na, rọ ta nẹ eje eranvwe ogba na wẹn na, etiyin kọye oba rẹ obo o ghwe pho yo abadi na, etiyin kọye a mrẹ okpohrokpo ba. Ogbeyin nẹ ẹhẹ, abọ te we, wọ ta nu wọ ghwanre, wọ ta nu wo vwo ọhọ, emọ ihwo ki vwiẹ kẹ wẹ, wẹ kẹ ria. Wo ruo ku wo ruo te asan mẹ, ku wo ji vwo ẹwẹn nu wọ ka ria ọmọ mẹ, abọ te we nure. Ah, oma kọ rhe vwerhe ogbeyin, ogbeyin yan kpore, ọ gọlọ kpore, ki ghwu phi etiyin, ẹdẹ efa akpọ wẹn ku wọ ghwa. Ah, eranvwe ichekọ rhi vwo nyo obe vwo obe nẹ obọ te okpohrokpo, okpohrokpo ghwuru, kẹ ono ruo, a nẹ ogbeyin. Ah, ihwo eje ke re rhe, ke re dede ogbeyin, ke re mu ogbeyin kpahen kabọ. Oya, a ri ogbeyin vwo nu djere. Ogbeyin kọke na rhe, ogbeyin ke rhi hirhe vwiẹ osun rẹ eranvwe, fiki aghwanre ro vwori. Kọye o vwo fo nẹ ohwo akpọ ru wo mrẹ na, wo de tobọ ta nu wẹ wọ gba, wẹwẹ kẹ tobọ sua akpọ na, wẹwẹ etinẹ, wẹwẹ etinẹ, wo tobọ vwo igho, wo vwo ọnana, wo vwo ọnana, wo bi ji ihwo wẹ-ẹn. Wo de reyọ wo shenyẹ ihwo, ẹdẹvo ẹdẹvo, ohwo rọ tobọ te urhiobọ wẹn ọmahanvwe, ẹ ka te owẹn hwe. So, ọgba ghwanre kọ tọn. Etinẹ kọye mi di kuẹ osia mẹ na phiyọ. Die wo yono no evun rọye rhe? Obo mi yono no evun rọye rhe kẹ mi ghwa vuẹ owan na. Die ọye wo yono no evun rọye rhe? Wa do, we biko, ọ de dianẹ wọ je subscribe YouTube mẹ-ẹ, wo biko, wo me subscribe rere obo ri me ta na eje, vẹ obo ri mi yono na eje, eyono Urhobo na mi yono na eje, rere wọ sa vwọ mrẹ ayen vwẹ ọke na eje. Ọke wọ guọnọ yono eje, wo se kpo YouTube mẹ, wọ de ya na ayen rere wo yono, rere Urhobo na o vwo je ghwru. Urhobo wa do, ẹdẹ efa a mrẹ o. Vwẹ ẹguọnọ owan ihwo ejọ, wa vwẹrote oma wan, wa do.